Ona jadaima, ti kä suliare Elena Cruz Guerra. Ti bi niere kore mae ye abko, köbö tärä kä ketakwa ne nemen konakwa yete ti bi niere kore mae. Ye abko ta kani abko, tärä kä yete ta abko tötikani, tärä kä ta kare yete abko. Ye nirebare ngwane, nirebare abko blita abko jutabe erato ne, monsotre sribikä jutabe abko. Ji dokwäre nemen tibien nemen kä tuba ne, kä biti erato ye abko, biti tane korbare aune mona juta ye abko. Nirebare sribi ye abko, tärä jue ye abko kärere abko, kare ütiäte metre. Monsotre merire aune brare abko tötikare kwin abko, kä mente bätä, kä ja juta ine bätä. Kore bare sribi nikwe ngäbere ye. Ja kukwe niaratre kwe yebe erato bare kwe ja känen kore ye kwrere. Nirebare töbike ti rababare nemen, ji dokwäre ngwane ti rababare ye kwrere kä gute, abko monsotre sribikä juta biti, ji dokwäre aune ye kwrere ti bi nuebare sribire juta kräke, kä teri te ye kwrere erato ti rababare blite erato abko, mun monso kia dikaro aune kä mare kräke erato, ti rababare niere kore munye. Köbö kwin mun bökän kräke.